Peb mus muab mus toj nqeeb, kuv nqhis nqhis zib mus no ces kuv tus nus nkawd mus muab mus toj nqeeb rau kuv noj. Ha? Es koj twb tsis ntshai koj twb khiav lawv kuv qab thiab ne. Nyob qhov twg? Yog nej lem nej mag hnyav kav liam. Taug kev ncaj qha lawm. Mab mam nplees. Ub, cov no mas zoo yuav nyuj coj tso rau tiag li os aib. Yog, ub mas xav caum peb tshaj yom. Koj lawv qab nram koj los? Ub yuv, peb nyam av lauj. Peb li av nkos lauj. Ub, muaj muaj pos, ua zoo pos khawb me ab. Pos tsuag zog ntau lawm. Yog, av nyam nyam khawb tuaj zoo nawb. Yog, qhov no tob tsawv. Puas muaj peev a? Tsis muaj los? Me ab, pem no thiab tsis nyam me ntxawg. Ua yog, ua yog. Me me. Puas tau muaj zib? Soj nyob qhov twg saib tso. Thaij duab tas lawm. Nyob no. Koj muab hlawv? Ncho pa rau xwb, nyob no mus toj nqeeb. Ntxim qab tshaj. Kuv tus na tos hlawv ntawd ntshawb rau. Tsis muab nws hlawv tiam sis mas muab nws ntshawb kom nws tshawb ya. Yog laus tau puas twg, yog aib laus tau twg. Ntshaw ntshaw li koj los ces nws yeej tsis ya li lawm. Ob tug no muab mus toj nqeeb. Puas plev? Es koj coj mus nrad, mus plev lawv nrad ne. Ua li os. Kuv tua, kuv tua. Tam sim nws muaj ib co me nyuam mus. Ub, ces koj tsis coj mus ua twj ywm tom nws qhov chaw tod kom nws rov qab ua ib xub rau tod xwb. Ua no ces nws khiav lawm. Ib chim cov mus no, nws rov qab mus ua ib daig ntxiv. Nws muaj muaj zib tuaj. Ib pliag no tau los me. Ua, nws muaj zib ntau ntau. Ib co kua, ib co kua qab qab zib. Ib co kua ces ib chim cov mus ntawd nws ya mus ua lub tsev. Koj tsis paub vib thi, peb paub vib thi. Nws los. Ib chim ua ntawd no teg, ib chim yuav tsuj maj plev. Cov koj me nyuam ua yom? Ua tes nws nyob no tes nws. Tau kiag lauj. Mas tug nws me. Thooj no thooj zib ntag yom. Txhob tsom maj noj, wb coj thaij duab tas wb mam noj. No, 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 no. Wb tau ib thaj zib mus. Kuv nqa me ab tsam koj muab ua poob. Phob paub vib thi muab ces phob muab li no ces lwm zaus ces yog muab lawv ces tuag tas ces lwm zaus tsis laib noj lawm ua no ces nws tsis tuag ces nws rov qab pais ua dua ib co me nyuam ces ua dua ib taub ces lwm hnub ces ho rov qab tau noj dua. Es tshuav ib xub nyob qhov twg? Koj nim pom ib xub loj loj nyob puag pem thiab. Kuv tsis tau noj, kuv noj puag thaum kuv me me xwb. Thaum kuv loj loj los no ces tsis muaj zib, kuv tsis muaj, tus teb tsis muaj cov no. Ces Meskas tsis muaj, Meskas muaj cov zib mus xwb. Cov no yog mus toj nqeeb, ho cov tim Meskas yog mus. Cov tim Meskas qab thiab, tab sis nws qab txawv cov no. Es aib, ab cua twg tias muaj ib taub loj nyob qhov twg? Ub, ntab, ntab mas txhob mus thab me ab, ntab plev. Koj tsis mag plev cas koj tsis paub paub na los. Tau, tsw tsw qav. Thwv koj mag ntseeb dab plev. Ua yog koj tsis rau khau koj muab khau hle. Nyob kuv niam lawv thaj teb ntoo yas na. Peb mus txog pem thaij duab tas tso. Zoo zoo nkauj, ntxim qab tshaj. Ob niag no, koj me ob niag. Ob niag ntawd loj loj. Tod me me thiab, txawm yog kuv tias yog npua kawg li no tsis muaj a has ces yeej tsis ciaj kub li peb thaum ub ces tsis ciaj yog koj niam. Thab ciaj tsis ciaj thiab nws qhaj txhua yam os. Es cov niag a has ntawd ces yog ua kom nws thiaj tsis qhuav nqaij na. Tab sis mas tsis tod ntau thiab tod ib nyuag. Me ob tug npua no loj tiag tiag os. Khiav poob. Tsis tau, niag maus ces hais tias ua mas niag nkauj ces twb yog ua tas lawm ces nws muag tsis tau li. Laj qas luaj no tag. Txawv leeg kaug tas. Twb tsis muaj zib hos. Muaj mas, muab nws ua tos no na. Muaj lawv thooj zib hos, nws twb tawm tawm ib yam li me cua hais hos. Tus tus ib co me nyuam, ib co me nyuam tus peb no hais tias yog koob nyob li os. Tab kuv mus pem ntawd kav yog ib xeem 20 diam na. Txhob ua kom qhov tus npua mas zoo nkauj tiag. Kuv thiaj xav tias ces kav liam nyob nws tua peb noj xwb no kuv thiaj thaij ua liab tias kom ua liab yuav poj niam ces. Tam sim no ces kuv tus nus muab tau mus toj nqeeb no rau kuv ces ub zib txeej, ces kuv yuav noj kiag. Tseg tau pes tsawg xyoo ne? 20 xyoo. Tseg 21, 22 xyoo os, kuv tsis nco qab zaum kawg nkaus kuv txiv muab mus toj nqeeb peb noj nraum Nyab Laj yog thaum twg a. Ces ntshe tau 20 tawm xyoo kuv mam rov qab tau noj mus toj nqeeb thiab mus muab mus toj nqeeb na. Es nrog kuv noj ntxim qab tshaj plaws lawm. Zib mas tsham tiag tiag. Ua me ab qab tiag tiag li os. Tsis nqos. Qab tiag li os. Ua yog koj mas ntshe kuv noj, kuv noj tas nrho. Kub siab. Ua qab zib tiag tiag li os. Battery tshuav 5 percent tam sim no ces. Neb tib los, tsis pom. Thaij koj. Qab li qab yom. Qab zib tiag yom. Puas qab? Sim ci ntxo ib kaug koj xwb, seb koj xav ntxo qhov twg xwb. Qab tiag yom. Ub, qab zib tiag. Ua nkawd, tsuag tsuag, no pab sib pab no. Txiv Vwj, sab mas tsuag txeej txeej los. Noj tag tsis haus mam li tham dua. Peb muab sib faib ib leeg noj ib diav, ib leeg noj ib kaug. Sib kua lawm. Noj mov koj sim noj qaub na. Noj qaub mas plab na. Noj qaub ces muaj cab. Koob kuj qhia ncaj kawg. Koj ua los ub tas tiag. Tsis koj tseem muaj poob hlo tiag. Yog kawg. Ua zeb. Ib leeg noj ib kaug mus thiaj qab. Koj puas saj ntxiv na? Tau muab rau koj phob thiab. Phob, phob tsaug zog los? Phob ua xua txiv lwm koj ne. Sab mas. Sab, noj ntau los noj nrov, sab qhov no. Tsam qhov no ho qab txawv lawm. Qab txawv, sib kua lawm xwb.